নাকী ধৰিলে ভাল হ'ব নে মই আৰু। মিচিঙৰ ইউটিউবাৰ বহুত আছে, কিন্তু ইউটিউবাৰবিলাকো অকণমান নাকী লগাব লাগিব। ইমানেই অজস্ৰ মানে অনামিচিং শব্দ, যিবিলাক তেওঁলোকে সচৰাচৰ চলি আছে, মানে লগত দুটো দুনা শব্দ কৰি বুলি কি কৰিছে, ডাইভাৰ্ট কৰি পিনি anupé lubomna dung. মানে পোশাক, পোশাক। Síyumké ménggésunam Agom Migang Taburam Taidké sinané longé émna ngolu takamé dukumsunam sé tarungso métomko pokan bilang émna ludungai, ngo mépigéla. Métomko aba bani polai apa sina ngo tu métom aipé métom matkinné amimang. Sim so hampé agomko mépa dukum nai métuna. Taburam Taidmé sim ngolu so mépadu aro. Taburam Taidké gerné agerké métiko mépana. Ngolu kinpanamdéré. Taburam Taid ba barungko ayané potiné matto. Potin arang kírído bík turdakdom ménggoda pudang oda bila da. Édém séko diko pokala kato. Édém pango kinné da. Taburam Taidké 1967 dok adnam প্ৰবন্ধko ngok জীৱনso, ngok turdakso métíla duyé, জংকী পানৈ bí কল্পজগতৰ প্ৰাণী হোৱাৰ কাৰণে আজি অসমীয়া সমাজে আদৰি লৈছে। কিন্তু বাস্তৱতে মিচিংসকলক সেই সময়ৰ অসমীয়া সমাজে কিমান আদৰি লয়? Édé moitu sékai pokal kato ko. আশ্চৰ্যné agomé. Ngoluk asin arangé mirmuré ada. Ngo so supak aru médírko idung. Agom Kébang যেতিয়া আটাইতকৈ সংকটৰ সময়, আটাইতকৈ দুৰ্দিনৰ সময়, যি সময়ত আগম কেবাঙে স্বীকৃতি লাভৰ কাৰণে আন্দোলন কৰিছিলে, odo moidok ngok gerjon ajon akosin sé kama. Akosin kama. Sékai dumla alap supkalai. Ngo supak mépadung Nondeswar Doley, Joymeswar Pai, Ganesh Pegu. Supak gugangsok ngolu édé dolu dolulo gíla kébang banggola Mising rakam lentokai agomké, agom sém turmolai, Agom Kébang sém migomé toluktopé apung rélékpé daglénai. Édémpé kaisuné gíjon ajon, gíjon supak kama. হয়তো dékko gíjon dung, supak kamang émna lungulo lunguriyé. কিন্তু kébangko baimoge dagrobla agom luné ako kamang ayo. Édé agom kíríng mapé. Taburam Taidké sim sidak yungsong agomko mépadung, Mising Agom Kébangsok প্ৰথম Glossary Sub-committeedo Sibsagarlo lika, সম্ভৱতঃ 2001 নে, 1 চন নে 2 চনlo. গুৱাহাটী bika, গুৱাহাটী প্ৰথম। নহয়। হা? গুৱাহাটী, আবিলাক। অ' তেতিয়া হৈছিলে কি, অ' আবিলাক হয়। Odo kai Muiramké poisa yongna point duk de কাহিনীko. Édém bolé lugémabo. আবিলাক bo. অ' তেতিয়া এটা শব্দৰ কাৰণে মানে খুব তৰ্কাতৰ্কি হৈছে মানে। Ngo টাইদ ছাৰকে সেইকাৰণে ngo শ্ৰদ্ধা সহকাৰে ক'ব খোজোঁ। খুব বিতৰ্ক হৈছে এটা শব্দ, ngo শব্দdém lugémang supak. Ayo, মানে স্পষ্ট নহয় কাৰণে ngo কোৱা নাই। খগেন পেগু bíla ngoluk ménggésunam নাহেন্দ্ৰ পাদুন ছাৰৰ মাজত এটা বিতৰ্ক হৈছে, শব্দটো এইটো হ'ব নে সেইটো হ'ব। Khagen Pegu kahinda aro Khagen Pegu lusamílo Nahendra Padunké mittuké kapé usangai rakbong. Padun sir bí inmamang, Khagen Pegu inmamang. লাষ্টত এনেকা বিতৰ্ক চলি থাকোঁতে টাইদ ছাৰ bí এটা শব্দ কৰে, "Ei nolu localdém luyébongka, ngokkam Oyandé pagli goyébong." শব্দটো ইমানেই নম্ৰ, ইমানেই ভদ্ৰভাৱে bí এটা কথা ক'লে কি, "Ei nolu Sayang Pagrodém luyébongka, ngokkam Oyan sém pagli goyébong." আৰু লাষ্টত গৈ এই শব্দটোৱে এতিয়ালৈকে থিয় থাকে। তো ইয়াতে মই অন্য এটা প্ৰসংগ ক'ব খোজোঁ। মিচিং ভাষা বুলি কোৱা নাই মই, পৃথিৱীত য'ত যিমান ভাষা আছে, শব্দবিলাক এনেকুৱা হোৱা উচিত, যিটো মই বোলো ব্যৱহাৰযোগ্য। অব্যৱহৃত শব্দবিলাকে ngolum একো উপকাৰ নকৰে। আগম কেবাঙৰ হয়, আগম কেবাঙৰ অকণমান নাকী ধৰিলে ভাল হ'ব নে মই আৰু। মিচিঙৰ ইউটিউবাৰ বহুত আছে, কিন্তু ইউটিউবাৰবিলাকো অকণমান নাকী লগাব লাগিব। ইমানেই অজস্ৰ মানে অনামিচিং শব্দ, যিবিলাক ngoluk সচৰাচৰ চলি আছে, মানে লগত দুটো দুনা শব্দ কৰি বুলি কি কৰিছে, ডাইভাৰ্ট কৰি পিনি anupé lubomna dung.